Abidi a ye ruẹ, a gha ye otọ abidi nẹ, a keke evba ni suẹn. Abidi ọghe Ẹdo ẹre ima ye ruẹ. Uwu abidi ne a ka gbẹnnẹ vbe aban, u na ghẹ ẹre, evba ni a ke viọ eva na ladian. Ọnọna na gha re ikpo, ikpo ne ebo tie consonant. Avbe ikpo ne ọ rre uwu abidi, ẹre a hannọ ladian mwa na. Ọnọna na vbe gha re ola, ola ẹre a tie vowels. Uwu abidi ni a ke vbe hannọ ladian. U na rẹn ọnọna, ọnọna, Ẹdo ne a gbẹn, ẹ ghi lọghọ. Okiekie gha rre, ma vbe do wọọ vbene a vbe ya rẹn ọnọna, ọnọna ẹre ma gha khian tie ẹre. Gie ima vbe tie ikpo ne ọ rrọọ, ikpo ọrọre wẹ, b, d, f, g, h, k, l, m, n, p, r, s, t, v, w, y, z. Ẹna na gha re ikpo ne ebo tie consonant. Ọna na gha re ola, a, e, ẹ, i, o, ọ, u. A, e, ẹ, i, o, ọ, u. Ọna vowel ọghe Ẹdo ne a tie ola. Abidi ọghe Ẹdo ni, ima ye guan kan na. Wa ke ne ọ gha gbe eva na ka kpa vbe aban. A na werriegbe vbene a vbe do ru ọnọna, uwu abidi ra uma ẹmwẹ ni, ẹre a ke vbe viọ nena ladian. Ọnọna na gha re ola ne ebo tie vowel, ọna na gha re ikpo ne ebo tie consonant. Avbe vowel ne a gbe eva ne ọ rrọọ na khin na: an, ẹn, in, ọn, un. Ghẹ dee wẹ a ya ẹse, wẹ wa tie an, ẹn, in, ọn, un. Ọna na gha re ni, ọna na gha re mi, ọna na gha re wi. Wa gha mwẹ ẹmwẹ na, ọnọna, ma ka obọ nian vbe odọ. Ikpo ne ọ rre uwu abidi, ẹmwẹ ihue na khin, ọnọna ẹmwẹ ihue. Ọna ikpo ne ọ rrọọ ne ebo tie consonant. Ọna na gha re ola, vowel ne a gbe eva ne ọ rre ọghe Ẹdo. Ma na ke evba ni vbe gberra ghe ọnọna. Ọnọna, ola ma ye guan kan na, ola ne ọ rre Ẹdo, ola. Ola ne ọ rrọọ na khin ne ebo tie vowel. Ọnọna na gha re ola ne a ye ẹho ta. Ọna na gha re ola ne a ye ihue ya ta. Ọnọna wa ghẹ nian, a,